K'aleen taq chawunchelal was taq nuchaaq', jarub' taq hoj awilow. Re' nub'ihnaal i hin Marvin Aroldo Quej, kinkamanik chupaam i Oficina Municipal de Protección a la Niñez y Adolescencia. Re' oficina, pues, i rucha'jeej riij kik'achariik taqe kok' ha'lak'un chupaam i qatinamital. Ayu' wilkooj yu'naak pan Polideportivo, ayu' Chi Ha' Coral, ayu' pan qatinamital Tactic, ruuk' jenaj kamanik k'ahchi' rub'an nq'orarik reh Servicios Integrales. Noq re' taqe ju'jun chi organizaciones o ju'jun chi molaab' reh gobierno kichalik ayu' pan qatinamital, ru'um noq ma'xta jeno' kiye'aab' o ma'xta kioficina ayu' directamente pan qamunicipio. Re' keh kichalik chi reh taqe qas qachaaq', jarub' ma' nki'an ta ganar ojik ku Guatemala, ku ar Ciudad Capital, re' instituciones kichalik ruuk' i wili kitob'jik taqe k'achareel, wili jeno' kitrámite, wili jeno' kihuuj nkaaj kiyeq'aam, ayu' aj re' wilik yu'naak ayu' chupaam Polideportivo, ayu' pan qatinamital Tactic. Nb'an atender a las 8 de wahq'eq, kijib' hora i rojiik q'iij, pues, nkuxik kikamanik. Nqaaj qaq'orom taq aweh, wilik i reh licencia, reh b'esanik i ch'ihch', ma' je', wilik wo' hoq reh migración, jeno' qas qachaaq' iraaj ojik aj b'ehoq o kamanoom chupaam taqe yuuq' aha' wi nkik'ul wii' pasaporte, k'ahchi' rub'an, ma' je'. Ru'um noq je' al, re' taqe pasaporte o re' taqe licencia de b'esanik, wili noq pech qunaah ojik ku Guatemala, pero re' taqe i kamanik wili k'ahchi' rub'an reh chi re' ma' najt ta chik nankanik qeh, aha' wilik kamanik nkib'esaj taqe ju'jun institución reh gobierno. Nqa'n taq ayuq'unik, ne taq tichalik, wilik wo' hoq taqe institución k'ahchi' kiye'em chi nab'jik, aha' wilik taqe kikamanik wii', wilik ayu' reh programa de adulto mayor, noq re' qas qachaaq' re' k'isa tuut o re' k'isa jaaw rub'an chik cumplir i 65 años, raaj i ruprograma reh adulto mayor, ne rub'an chi nenchalik ayu', mi ma' ja' ta chik rucódigo, ayu' nki'an llenar taqe i boletas chi reh nenye'arik kicódigo. Wilik wo' taqe iq'omanik reh parte reh centro de salud chi reh nekichalik nenkoj pa ruman, aha' wilik k'ahchi' rub'an chupaam i taqe q'iij wili, tihk'ik día martes, narukuxik ponoq día viernes, ayu' taq tiquy'eej chupaam i Polideportivo ayu' pan qatinamital Tactic. K'aleen taq tuut, k'aleen taq jaaw. Chupaam i jun ak'ulik wilkiin ayu' hin, b'ahiil pan ab'an chik b'eeh chi rutkeel, nuk'am cho pan consulta, re' xki'an examinar, xinkiq'orej reh chi xuk'ul jenaj rubastón, Dios keh taqe awach taq'an cho reh, awach kik'amam cho reh. K'aleen taq tuut, k'aleen taq jaaw, k'aleen taq awach k'ahchi' koj rub'iram i jumehq' wili, k'ahchi' koj rilam i jumehq' wili. Ayu' wilkooj pan i Polideportivo, ne taq tik'ulik, hoj como centro de salud, ayu' wilkooj, ayu' wilik consulta general, reh ab'aqiil, reh ach'akiil, nenkilow, wilik taqe ayu' kichalik pan nim tinamit, reh taqe nenkilow, wilkeeb' taqe ayu' doctor, k'ih wilkeeb' ayu', kab' re' reh tuutb'ees, reh ajaab'ees, reh ha'lak'un, nik' pa' wach nib'an chi nenkik'ul kiq'orik kiyab'laal, nenki'ilariik, je' kab' re' wilik taqe reh tuut, wilik taqe reh jaaw, wilik taqe reh nimaq cristiano, reh kok' taq cristiano, kab' nkiq'or reh consulta general pan kaxlan q'orik, wilik keh ha'lak'un, pediatría, wilik laboratorio, awach oq iraaj i laboratorio, wilik peso y talla, wilik clínica de la mujer, mira cho chi jariik nkaaj reh kiyab'laal je' kab' ixoq. Je' kab' re' ayu' ne taq tik'oloq, ne taq napahqaaj, ne taq tiqak'ul ayu', pan qaq'orb'al, pan Q'eqchi' o pan kaxlan q'orik. Je' wo' chik, ayu' wilik taqe chi jariik oq taqe nawaaj anab'eem reh jeno' yab'laal, o reh ha'lak'un, o reh chamalik taqe. Ayu' ne rib'an chi nenqateh, nenqach'ob' taq rub'eeh awach nik' wach wilik, je' kab' re' k'oloq taq cho pahqaaj. Chak'am taq cho loq aDPI, y keh ha'lak'un chik'am loq certificado de nacimiento, o re' tarjeta de vacunación. Atoob' chi je' re', re' taq tiik'ik, mi nawuk'usiin oq taq akooch reh iq'oom, o chi jariik re', ma' k'axik ta noq nenye'arik taq aweh. Entonces, ayu' taq tiquy'eej, ayu' wilkooj, ne qow'iik yu'naak, qonqal, kab'iij, ku re' viernes nkuxik i wili. Entonces, tiquy'eej taq ayu', chaloq taq, ayu' ne taq tiqak'ul, o chi jariik taqe nawaaj, o chi jariik re', mi re' ta unchel kinkik'ul ruuk' i yab'laal wili, ayu' nb'anik weh, k'oloq apahqaaj, ayu' nenqach'ob' rub'eeh taq aweh. Dios taq aweh. K'aleen taq tuutb'ees ajaab'ees, ayu' wilkooj hoj kamanoom reh municipalidad. Ayu' nenqilow taqe cristiano k'ahchi' kiresam kihuuj o b'ihnaal pasaporte nkiq'or, pues, xik'ulik i migración ayu'. Jenaj i suqkiil k'uxliis wili, porque nenqilow yohb'aal wach cristiano de que ma' aj ayu' ta taqe, yohb'aal wach kib'iraj chi xwih'ik i jornada, chajil taq cho awiib', jariik taq ne tiqatow wii', ayu' taq ne taq napahqaaj qeh, xa ne taq tiqatob'eej. K'aleen taq chawunchelal, tuutb'ees ajaab'ees, tiqa'n taq invitar chawunchelal, aha' taq k'ahchi' taq qojab'iraj, hat taq k'ahchi' koj awilom, tayu'm pa' k'isiin taq wachil, nqadiosej reh k'amal qab'eeh awach richop naah i qatinamital Chi' B'aatz', nqayeew taq rib'iral taq aweh taq chawunchelal. Ayu' wili jenaj oportunidad yu'naak, ayu' wilkeeb', mi la' re' hat wili jeno' atrámite nqaq'or reh pan kaxlan q'orik, wili jeno' hat aha' wilik nawaaj ayehq'aam. Ayu' wilkeeb' taqe molaab' re' kikamanik reh gobierno nqaq'or pan kaxlan q'orik, ayu' wilik i jenaj molaab' re' SESAN nqaq'or reh. Re' SESAN nkamanik reh taqe je' rikab' taqe kok' ha'lak'un re' ruuk' taqe ma'xta más kahliil, re' ma' nkipaj ta más kahliil, nqaaj taq qaye'em taq rib'iral taq aweh. Ayu' también wilik i SOSEP, wilik jeno' k'achareel xti escasos recursos wo' chik nkamanik wii' i SOSEP. Y también wilik ayu' i je' rikab' niq'or taq aweh junk'aam, re' hat también nawaaj jeno' antecedentes policíaco, también wilkeeb' taq ayu' i policía para que re' keh nenki'an agilizar aweh i antecedentes policíaco. Je' rikab' siempre nqilow también wilik ayu' i Tribunal Supremo Electoral, re' hat nawaaj anam actualizar aboleto de empadronamiento. Nqil wach chu'nchel ayu' también re' hat tal vez rijot'om chik riib' k'isa aDPI o toqinaq aDPI o vencido chik aDPI. Ayu' también nenk'uun atramitar reh i aDPI, porque también ayu' wilik i oficina reh RENAP. Nqaaj qaq'orom taq aweh taq chawunchelal, pues, de que re' nakojiik i wili viernes, re' último q'iij nakiwih'ik, entonces nqayeew taq rib'iral taq aweh taq chawunchelal. Tichaloq taq, makanaa' taq awiib', tal vez re' hat, hat aj Santa Cruz, hat aj San Cristóbal, hat aj Purulhá, hat aj Tamahú. También tiqa'n taq invitar, porque re' wili oportunidad riyeew i k'amal qab'eeh y también qadiosej reh qagobernadora, re' taqe aha' wilik xki'an cho loq i wili chi xkikamaneej cho wach chi wilkeeb' cho loq ayu' pan qatinamital Tactic. Ayu' wilkooj pan Polideportivo, nqateh a las 8 de la mañana, ko re' tal nooj i último k'achareel, ko re' ntz'ahpik, porque chaj reet nqaaj chi nenb'an atender chu'nchel taqe quch qachaaq' re' kichalik pan taq aldeas, re' kichalik pan taq tinamital también chu'nchel. Así que tiqa'n taq invitar taq chawunchelal, qamol taq qiib'. Tal vez re' hat wilik jeno' aka'jaaj, ak'ula't, ma' reht'al ta chi wilik ayu' aha' wilik taqe k'ahchi' qaq'orom, chaq'or taq reh, chaq'or taq keh aka'jaaj, ak'ula't, para que también nenkijil cho loq kiib'. Xa re're' niq'or taq aweh, ntiosej taq aweh taq chawunchelal.